ବୋଲିକରି ଆମର୍ ଟିଫିନ୍ ଖାଇବା ଟାଇମ୍ କେତେ ଲେଟ୍ ହେଲାନ। ନିନି ତ ସିଆଡ଼େ ବ୍ରେଡ୍ ଖାଇଗଲା ଆଜ୍ଞା। ଇଟା ବାବୁ ଖାଇବେ, ଚୁଡ଼ା ମୁଇଁ ଧୁଇଦେମି। ଆର୍ ମୁଇଁ ଗାଧୁଆ ପାଧୁଆ କରିକରି ଭାତ ଖାଇକରି ମିଟିଂ ଯିବାର ଅଛେ। ପଖାଲ ଭାତ, ବାସି ପଖାଲ। କଦଲୀ, ଚୁଡ଼ା, ବୁନ୍ଦି କରି ଚିଟକି କରି ଖାଇବେ ଇହାଚିନ୍ ଦୁଇ ବାପ ପୁଅ। ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲାନ ପୁରା ବହୁତ, 8 ବାଜିକରି 35 ମିନିଟ୍। ଆରୁ ଆଜି ରବିବାର ବୋଲି ବହୁତଟେ କାମ କରବାର ଥିଲା, ହେଲେ ଛୁଟି ନି ମିଲବାର ଲାଗି। ଆଜ୍ଞା ମାନଙ୍କର ଛୁଟି, ଆମର ଛୁଟି ନାଇଁ ସେ ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ବାଲେକର୍। ପ୍ରାଇଭେଟ୍ କି ସରକାରୀ ଯେ ଆମରଟା କିଏ ଜାନେ, ମୁଇଁ ବି ନି ଜାନବାର୍। ଇଟା ଚୁଡ଼ାକେ ଧୁଇ ଦେମା ଆରୁ ବୁନ୍ଦି କଦଲୀ ଦେଇକରି ଚିଟକି ଦେମା ଆର୍ ଖାଇଲେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି, ଭଗବାନର ପ୍ରସାଦ ଏନ୍ତା। ଏକୁଆଗାର୍ଡର ପାଏନ୍‌ଥି ଚୁଡ଼ା ନି ଧୁଇବ କାଁ ହେଲେ। ନି ଖାଉନ୍ ବୋଇଲେ ପ୍ରାୟତଃ ବହୁତ ଲୋକ୍ ଏନ୍ତା ଖାଏସନ୍ ଯେ କହି ଦଉଛେଁ, ନି ଖାଉନ୍ ବୋଇଲେ ବୋଲିକରି। ଯେନ୍ ତେନ୍ କରି ଧୁଇ ଦିଆ ହେବା। ପାଛ୍ରି ଦେଇଥିଲି ବି ଆର୍ କାଠି ବାଡ଼ି ଗୁଟେ ଗୁଟେ ରହିଯାଇଛେ। ହେଇଗଲା ଆମର୍ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର୍ ଭୋଗ ଭଲିଆ ଚୁଡ଼ା ଚିଟକା ତାର୍ ମାନେ। ଏଟା ଆଜ୍ଞା ଖାଇ ବସିଲେନ, ଏଟା ମତେ ଟିକେ ଦେଇଛନ୍, ବାବୁ ଟିକେ ଖାଇବା, ଇଏ ତ ଖାଇକରି ଆଏଲାନ ବ୍ରେଡ୍। ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ, ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ, ଜୟ ସୁଲିଆ ବୁଢ଼ା। ଆମର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ସୁଲିଆ ବୁଢ଼ା ସମ୍ବଲପୁରୀ ବ୍ଲଗ୍‌କେ ମୁଇଁ ତୁଲସୀ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଆଜିର୍ ଗୁଟେ ଫ୍ରେଶ୍ ନୂଆ ବ୍ଲଗ୍ ଭିଡ଼ିଓରେ। ଆଜି ହେଇଗଲାନ ରବିବାର ଆର୍ ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲାନ ହେଟା 9:30 ହେଇଯାଇଛେ ଆର୍ ଆଜି ଅଛେ ଆମର୍ GPLF ମିଟିଂ। ଆରୁ ଚାଲିଛେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା, ହେଟା ତ ଆମର୍ ସରିଗଲାନ, ଭାତ, ଦାଏଲ୍ ଆରୁ ଛତି ଭଜା ଆରୁ କୁଲେର୍ ଶାଗ୍ ହେଇଛେ। ଇଆଡ଼େ ଫିର୍ ମୁଇଁ ବାସି ପଖାଲ ଖାଏମି ବଏଲି ଆର୍ ତାୱାରେ ପିଠଉ ଟିକେ ଥିଲା ତ ତାୱାରେ ଆଲୁ ଗୁଟେ ଭାଜି ଦେଇଛେଁ, ଖାଏମା ଆର୍ ଯିମା। ଆରୁ ଠିକ୍ ଅଛେ, ଭିଡ଼ିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହୁନ୍, ଟାଇମ୍ ହେଇଯିବା ଜଲ୍ଦି କରି। ସବୁ କାମ କବାର୍ ତ ସରିଗଲାନ, ଖାଲି ଖାନା ପିନା ଅଛେ। ଆରୁ ଆଜି ରବିବାର ଛୁଟି। ଠିକ୍ ଅଛେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଭିଡ଼ିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହୁନ୍, ଭିଡ଼ିଓକେ ଏନ୍ଜୟ କରୁନ୍। କାଣା କାଣା କର୍ମା ଯେ ଆଜି ଦେଖମା ଚାଲୁନ୍। ଶାଢ଼ୀକେ ମୁଇଁ ଏଟା ଗୁରେଇ ଗୁରା ହେଇ ଦେଇଛେଁ ଏନ୍ତା କରି। ୟୁନିଫର୍ମ ବି ପିନ୍ଧବାର୍ ଅଛେ କିନି, ହେଥିର୍ ଲାଗି କେତେ କୁଞ୍ଚ କୁଞ୍ଚା କରୁଥ। ମତେ ଶାଢ଼ୀ ପିନ୍ଧା ଏତେ ବିତବିତା ଖେଚ୍ ଖେଚା ଲାଗି ଯାଏସି ନି କହନ ପୁରା। ବଦଲୁଥ, ପିନ୍ ମାରୁଥ, ପିନ୍ ମରାକେ ବେଶୀ ପରପଞ୍ଚ ଲାଗ୍ସି, ବହୁତ ଟାଇମ୍ ଲାଗ୍ସି ନା ଆମ ପରା ଏଇଟା ଲୋକକେ। ଠିକ୍ ଅଛେ, ଯାଉଁ ପଖାଲ ଖାଏମା, ଜଲ୍ଦି କରି ଯିମା, ଫିର୍ MBK ଦିଦି ଫିର୍ ଫୋନ୍ କରବେ, 10 ବଜେକେ ଯିମା। ମୋର୍ ହେଇଗଲାନ ଆଲୁ ଭଜା ବି, ଯାଏସି ପଖାଲ ଆନମି ଖାଏମି। ଚାଲିଛେ ମୋର୍ ପଖାଲ ଭାତ ଖିଆ, ନିନିକେ ବି ଖାଇବୁ କେଁ ବୋଲଛେ, ଖାଇବୁ କେଁ? ଆଲୁ ପଡ଼େ ନେ। ରଖିଦେଇଛୁ? ଖାଇବୁ ଭେଲ୍? ରଖିଦେଇଛୁ ହେ। ଖାଇବୁ ଭେଲ୍ ସେନେ? ଭଲ ଲାଗୁଛେ? ରେଡ଼ି ହେଇକରି ବାହାରି ଗଲିନ। ଏବେ ଆମର MBK ଦିଦି ଫୋନ୍ କଲେନ ବି। ଆରୁ ଫୋନ୍ କରିଥିଲେ ହେଟା ଯେ ଯଉଥ ବଏଲି ଟିକେ, ମୁଇଁ ଟିକେ ଯିମି, ଆଜ୍ଞାକୁ ଟିକେ ଛଡ଼ା କରମି। ନାନୀ ସାଙ୍ଗେ ସେମାନେ ଗଲେନ, ପହଞ୍ଚିବେନ, ଆମେ ବି ଯାଉନ, ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା, ଜଲ୍ଦି କରି। ଯେନ୍ତା ଗୁଲଗୁଲି ଫୁଲଫୁଲି ମୁଲମୁଲି ଯେ ତ ନି କହନ। ଫଟୋ ଫୁଟା ସବୁ ଧରଲି। ଚାଲୁ ଆମେ ଏଇଟା ଫିର EC ମେମ୍ବର ମାନଙ୍କର ୟୁନିଫର୍ମ ଏଇଟା ମୁଇଁ କହେମି ବୋଲସି, ଏଇଟା EC ମେମ୍ବର ମାନଙ୍କର ୟୁନିଫର୍ମ, EC ମେମ୍ବର। ଏଇଟା ଆମର GPLF ବାଲେକର ୟୁନିଫର୍ମ, EC ମେମ୍ବର ମାନଙ୍କରଟା। ଏଇଟା କେନ୍ତା ଦିଶଛେ ପିଲେ, ଯିଏ ଯିଏ ଦେଖସ କହେବ। ଓ ମା, ନି କହନ, ଯେନ୍ତା ଲାଗି ଯାଉଛେ ପୁରା ଘୁମକି କରି ଯେ। କେତେକା 12 ବାଜି କରି 8 ମିନିଟ୍ ହେଇଗଲା। ଏଇଟା ଆମର GPLF ମିଟିଂ ସରିଲା, ଗଲୁ। ଆମର ତ ଆକ୍ଚୁଆଲି 26ରେ ହେସି ରିଭ୍ୟୁ ମିଟିଂ, ଆର୍ EC ମାନଙ୍କର ଆଜି ହେସି। ବଏଲେ ହେଟା କାଣା ଥିଲା କି ଆମକୁ ଲୋନ୍ ଫର୍ମ ଦେବାର୍ ଲାଗି କହିଥିଲେ କିନି ଅଗଷ୍ଟ ମାସର ଏଟା। ଆମର ମହିମୁଣ୍ଡା GPକେ କେତେ 66 କି 68 ହେନ୍ତା ଯେ ବୋଲୁଥିଲେ MBK ଦିଦି। ବଏଲେ ଲୋନ୍ ଫର୍ମ କଲେକ୍ସନ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ବଏଲେ ଯେନ୍ ମାନେ ନି ଦେବାର୍ ତେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଟିକେ ଦିଅ ବୋଲିକରି କହୁଥିଲେ ହେଟା। ମଙ୍ଗଳବାର ଦିନ ମୁଇଁ ମିଟିଂକେ ଯିମି ଆରୁ ଲୋନ୍ ଫର୍ମ କଲେକ୍ଟ କରିକି ନେମି ବୋଲି ହେଟା ଖାସ୍ କରି ଆମର ମିଟିଂ ଥିଲା। ଆର୍ ହେଟା ଯେନ୍ ମୁଇଁ ଟିକେ ଭିଡ଼ିଓ କରିଛେଁ, ହେଟା ଆମର EC ମାନଙ୍କର ଶାଢ଼ୀ, ୟୁନିଫର୍ମ ଶାଢ଼ୀ। ଆର୍ ଯେନ୍ ମାନେ, ଯେନ୍ CRP ଦିଦି ମାନେ କି ଆମର EC ମେମ୍ବର ଦିଦି ମାନେ ଦେଖୁଥିସନ୍ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ, କହେବେ କେନ୍ତା ଦିଶଛେ କାଣା ଯେ, ଆରୁ ସେମାନଙ୍କର ଶାଢ଼ୀ ବି କେନ୍ତା ଯେ ଟିକେ ହେବା ବଏଲେ ଫଟୋ ବି ସେୟାର କରବେ, ଜାନମା ଦେଖମା। କେନ୍ GPରୁ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖୁଛନ୍ ଯେ ବି ଜଣାବେ। ଠିକ୍ ଅଛେ, ଏଟା ଆଜ୍ଞା ବାଥରୁମ୍‌ରେ ଗାଧୁଛନ୍, ନିନି ଗାଧି ସାରିଲାନ ଆର୍ ସେ ବାବୁ ତ ଘରେ ଦେଖାନି। ବହୁତ କାମ୍ ପୁରା। ଗରମ ଯେନ୍ତା ଲାଗି ଯାଉଛେ ନି କହନ, ଖରା ମାସ ବାଦ ପଡ଼ି ଯାଏସି। ଏନ୍ତା ଦିନର ଗରମ ଥି ପୁରା ତ ଖରା ମାସ ବାଦ ପଡ଼ି ଯାଏସି ଏଖା। ଏଟା ଆମର ଖାନା ପିନା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଯିବା ନ, ଆସୁନ୍ ସବେ ମିଶିକରି ଖାଏମା, ଭଲ ଲାଗ୍ବା ଟିକେ। ଆଜି ତ ଏଟା ଆମର ହେଇଛେ ଆଲୁ ଭଜା, ମାଛି ପଟି ପଟି, ଗହଡ଼ି ଗହଡ଼ି କରି ଖାଉଥିବ। ଆଲୁ ଭଜା, କୁଲେର ଶାଗ, ଦାଏଲ, ଦେଶୀ ରାହାଡ଼ି ଦାଏଲ, ଟିକେ ମଇଲା ନେ ଦିଶଛି, ଚୁକା ଭଲ କରି ଛାଡ଼ିନି, ଆର୍ ପୁଆଲ ଛତି। ଏଟା ଫିର୍ ଆଜ୍ଞା ଫିର୍ ହେଟା ଆଲୁ ପିସେ ନ ଖାଏମି ବଏଲେ, ହେଟା ଶାଗ, ଛତି, ତାକର ସେ ଦହି ବାଇଗଣ ଫ୍ରିଜ୍ ନେ ଥିଲା। ଆରୁ ଫ୍ରିଜ୍‌କେ ଫିର୍ କାଣା ଆନିଯାଇଛନ୍, କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା କି କାଣା ଯେ। ଲାଗି ଆସିଯାଇଛେ ରାକ୍ଷୀ ଆଉ ମିଠା। ଦିଦି ଜଣେ ପଠାସନ୍, ତାଙ୍କର ହଜବେଣ୍ଡ ଏଟା ଆନି ଦେଇଥିଲେ। ଗଲା ବର୍ଷ ବି ସେ ଦିଦି ଇନକେ ଆସଲା ଦିନୁ ଆଜ୍ଞାଙ୍କୁ, ବଏଲେ ସେ ତ ପଲାବେ କିନି ସିଆଡ଼େ ତାଙ୍କର ଏରିଆ, ବଏଲେ ଏଟା ରାକ୍ଷୀ ଆଉ ମିଠା ଦେଇକରି ଯାଏସନ୍ ସବୁବେଲେ। ଥିଲେ ବାନ୍ଧିଥିଲେ ତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ମୁଇଁ ଏଟା କହେନି ଆଜ୍ଞାଙ୍କୁ ଯେ ଦିଦି ଥିଲେ ବଏଲେ ତ ଆସିଥିତେ, ଆଜ୍ଞାଙ୍କୁ ବାନ୍ଧି କରି ଦେଇଥିତେ ବଏଲି ଯେ ନାଇଁ, ସେ ଛୁଟିରେ ଗଲେନ ରାକ୍ଷୀ ବାନ୍ଧି ବଏଲେ। ଏତ୍କି ବଡ଼ ଏ ବି ଦେଖିବି ବୋଇଲେ। ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଭିଡ଼ିଓ ସେୟାର କରମି ବୋଲି ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ଖାଲି ଏଟା ଫାଡ଼ି ଦଉଛେ, ନି ହେଲେ କାଲିକେ ଫାଡ଼ିବା ମିଠାଟା। କୋଉ ମିଠାଟା କାଣା ଯେ? ହଁ, ଠିକ୍ ଅଛି, କାପି ଦଉଁ ଫିର୍। ଫିର୍ ଯାଇଥିଲା ରାକ୍ଷୀ ଘିନି, କେନ୍ତା ରାକ୍ଷୀ ଘିନିଛେ ରେ, ଡବେ ରାକ୍ଷୀ କେ ପୁରା। ଓ, କମ୍ପି ଗଲା ଏଇଟା ପୁରା। ତାର ଝିଅ ମାନଙ୍କରଟା ବି ଆନ। ଦେଖିବା କେନ୍ଟା ଯେ ଆନ, ଦେଖ, ଦେଖ। ହେତେରେ ମିଠା ଧରି ଯାଇଛ, କେନ୍ଟା? ବର୍ଫି ମିଠା। ଏଟା ନିନି ପୁରା ଡବେ ରାକ୍ଷୀ ଧରି ଯାଇଛେ। ସେ ଭିତରେ ଥିବା, ଡିକି ଭିତରେ ପଡ଼ିଥିବା। ସ୍କୁଲକେ ଫିର୍ ନେବା ଏଟା। ତାର ଝିଅମାନକୁ ଫିର୍ ଆନି ଦେଇଛେ, ତାର ବାପାମାନକୁ ବାନ୍ଧବାର ଲାଗି। ହେଟା ତୁଇ ବାନ୍ଧବୁ। ହଁ। ଦେଖ, ଦେଖ, ଦେଖା, ଦେଖା ଟିକେ ସେଟା। କେତେ କେତେ ଟଙ୍କା ଏଇଟା? ଏନ୍ତା ରାକ୍ଷୀ ନି ବସି, ଜରି ବାଲା ରାକ୍ଷୀ ବାନ୍ଧବା। ଜରି ବାଲା ରାକ୍ଷୀ ଆନବାର କଥା। 50 ଟଙ୍କା। ଅଯଥାରେ। ଜରି ବାଲା ରାକ୍ଷୀ ବଢ଼ିଆ। ଷ୍ଟୋନ୍ ବାଲା ରାକ୍ଷୀଟା 50 ଦିଅ କି 100 ଦିଅ, ଷ୍ଟୋନ୍ ଗୁଟେ ଫିର୍ ପଡ଼ିଗଲାନ କାଏଁ ଯେ, ଆଜି ନେଇ ନି ପଡ଼ବାର୍ ଯେ। ପୁରା ଡବେ ରାକ୍ଷୀ। ଭଗବାନ। ଆ ଦେ, ଆ ଦେ, ସ୍କୁଲକେ ନେବାରଟା ଆ ଦେ, ଇନେ ଅଛେ ଏଟା। ସେ ସ୍କୁଲକେ ନେବା, ବାନ୍ଧି ଯିବା ଯେନ୍ ଭାଇମାନକୁ। ପଙ୍ଖା ଟିକେ ଦିଅ, ପଙ୍ଖା ଟିକେ ଦିଅ। ବା ଗୋ, ଜୀବନ ଛାଡ଼ି ଗଲାନ। ଏଇଟା ତ ତିନିଟା ହେଲା ରାକ୍ଷୀ। ନେ, ନେ, ରଖ। କେତେ ରାକ୍ଷୀ ଗଦା। ନା, ଏଇଟା ତିନ ବାପା, ତିନିଟା ହେଲା ଯେ। ତିନିଟା, ଚାରିଟା ନି ହେବା କି? ସକାଲୁ ରାକ୍ଷୀ ବନ୍ଧା ହେଇଥିଲେ ମୁଇଁ ବି ଯାଇଥିତି ବାନ୍ଧି ରେ ପିଲେ। 1:30 ବଜେ ବଏଲେ ଫିର୍ ନିନିର ପରୀକ୍ଷା। 1:30 ବଜେ ପରେ ଯେ ହେଟା ରାକ୍ଷୀ ବନ୍ଧା ଅଛେ ବେଲେ କାଣା ଯିବ, ଆର୍ ଆସିବାର ପକେ ଫିର୍ ନିନିର ଏକ୍ଜାମ ଅଛେ କି ନି, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ହେଲେ ସେ ବାବୁମାନକୁ ବି ନିନି ବାନ୍ଧି ଯାଇଥିତା। ଭାଜି ବୁଆ ଡବେ ରାକ୍ଷୀଟା ବୁହେଇଛେ। ସମରା ବି ଯିମା। କାହାକେ ବାନ୍ଧବା ଯେ ବୁଆ ଡବେ ରାକ୍ଷୀଟା ବୁହେଇଛେ। ମିଠା ଫିର୍ ଇଟା ଆନିଛନ୍, ଇଟା ଫିର୍ ସେ ଆଜ୍ଞା ଆନି ଦେଇଥିଲେ ମିଠା। ସମରା ଫିର୍ ଯିମା। ପରୀକ୍ଷା ଅଛେ ମୋରଟା। ଏନ୍ତା। ଆର୍ ଭଦ୍ରାକାଲ ବି ହଉଛେ, ସକାଲୁ ଯାଇଥିଲେ ଯାଇଥିତା ନାଇଁ। ବାଇରି ମାନେ ଏଇଟା, ବାଇରି ତାର ଖର୍ଝିରେ ମୁଡ଼େ କାପଡ଼ ଦେଇ ଦଉଛି ପରେ। ଆମର୍ ପିଞ୍ଚିଡ଼ି ଜାନବାରି ଯଉଁ। ଚୁଲିରେ ରନ୍ଧାବଢ଼ା, ଚୁଲିର ରନ୍ଧାବଢ଼ା। ଭାତ ହେଇ ଆସଲାନ ଭଲିଆ ଦିଶଛି। ଏଇଟା ଦାଇଲ ପାଏନ୍, ଦାଇଲ ପାଏନ୍ ଦିଶଛି। ଚୁଲିରେ ଆଜି ରନ୍ଧାବଢ଼ା। ଏସ୍ଏଚ୍ଜି ଗୁଟେ ମିଟିଂ କରି, ପୁରା ଅନ୍ଧାର ବିଟବିଟା ବର୍ଷା ହେଲା। ପହଞ୍ଚିନି ସେନେ, ବର୍ଷା ହେଲା ବେଲେ ଇଆଡ଼େ ଅନ୍ଧାର ବିଲବିଲା ସବୁ। ଆମର୍ ଘରକେ ଇଟା ପଲେଇ ଆଇଲିନ। ଲାଇନ୍ ପଲେଇ ଗଲେ ତ ଅନ୍ଧାର ବିଲବିଲା ସବୁ। ଆରୁ ବା ଗୋ ମା, ଯେନ୍ ଗରମ ଲାଗୁଛେ, ନି କହନ। ନି ଯେ ପଡୁଛେ। ସନ୍ଧ୍ୟା ଦେଲନ? ହେଟା ଗଲି ଆର୍ ବର୍ଷା ହେଲା ବେଲେ ଟିକେ ଅଟକି ଦେନି, ବସି ଦେନି। କଥାବାର୍ତ୍ତା ଫିର୍ ହେଇକରି ଚାଲ। ମିଟିଂ ଆର୍ କେନେ କଲି। ବର୍ଷା ହେଲା ତ ପଲେଇ ଆଇନି। ପଲେ ଆଜି ଚାଲିଛେ ନ। ଆଉ ଅଗଷ୍ଟ ମାସ ସାରା ପୁରା ଏନ୍ତା କରୁଛେ। ଗୁଟେ ଚଟୁ ଭାତ, ଡାଏଟିଂ ଟିକେ କର୍ମା ଇନୁ ଇନକି। ରାତି ପାହେଲେ ଖାଏମା, ହେଲେ ଖାଏମା, ନି ହେଲେ ନାଇଁ। ଏଇଟା ଫିର୍ ବରି ହେଟା, ଇଟା କରେଇ ଗଲା। ସେ ମିଲ୍ ମେକର୍ ବରି ଛନେଇ ଗଲା। ଫିର୍ ଆର୍ କାଉଜିରେ କୁକୁରୁ ଦାଏଲ୍ ଆର୍ କୁକୁରୁ ଭଜା ବଢ଼ିଆଟା ହେଇଥିଲା। ହେଲେ କାଁ କରବ, ମନ୍କେ ଗଲେ ତ। ଯେ ମୁଇଁ ଭାବୁଛେଁ ନିନି ଫୋନ୍ ଦେଖୁଛେ ଆର୍ ତାର୍ ବାପା ଶୁଇ ପଡ଼ଲେନ ବୋଲି। ହେଲେ ତାର୍ ବାପା ଫୋନ୍ ଦେଖୁଛନ୍, ନିନି ଶୁଇ ପଡ଼ଲାନ। ହେ ନିନିର୍ କଥା କାଣା କହେମି, ତାହାକେ କଥାନି ନି ଶୁନଲେ ଝୁମରା ନି ପଡ଼େ। ଏନ୍ତା ବୋଲିକରି ତାର୍ ବେଟା ଫୋନ୍ ଦେଖୁଛନ୍, ଉଠଲେ ହେଟା। ଭଗବାନଙ୍କର ଆଶୀର୍ବାଦରୁ ଆଜ୍ ଦିନଟା ଭଲସେ କଟଲା ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍। ଆରୁ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମୁଇଁ ଏଇଟା ମୁହଁ କାନ ଧୁଇ ସାରି କରି ଆସିଛେଁ। ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲାନ 10 ବାଜିକରି 34 ମିନିଟ୍। ଆରୁ ବାହାରେ ବି ବର୍ଷା ହଉଛେ। ଠିକ୍ ଅଛେ, ଆଶା କରୁଛେଁ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓଟା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା। ହେଟା କାଣା କହେମି, ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ତ ଲାଇକ୍ ଟେ କରବେ, ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ନୂଆ ଅଛନ୍ ବେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ। ବାହାରେ ବର୍ଷା ହଉଛେ, ବାବୁ ଫିର୍ ଇଟା ବାହାରକେ ଟିକେ ବାହାରିଛେ। ତାର୍ କଥା କହେବ କାଣା, ବାଥରୁମ୍ ଏ। ହେନେ ମୁଇଁ ସେ ଚଟୁ ରଖିଥିଲି, ଦେଖିକରି ବାହାରେ ହେଟା ତେଲ୍ ଚଟୁ ଟିକେ ପକେଇ ଦେଇଛେଁ ବେଲେ କାଏଁ ଥିଲା, ଇନ ତେଲ୍ଟା ପୁରା ଧୁଇ ହେଇଯିବା ବୋଲିକିରି। କାଲ୍କେ ସୋମବାର, କାଣା କାଣା କଲେ ଫିର୍, ଆଉ ରାଖି ଫିର୍ ତ, ହେଥିର୍ଲାଗି ତରୁ ଫୁଟୁ ଟିକେ ପୁଛି ଦେଇଛେଁ ଯେ ନି କହନ। ଗୁଟେ ଅଲଗା ଟାଇପ୍ର ବାସ୍ନା ଟିକେ ନି ହେସି କେଁ, ସଫା ସୁତର କରିଥିବ ତରା ତୁରି ନୁ ବେଲେ। ନିନି ତ ଏଇଟା ରାଖି ଆନିଛେ, ଡବା ଥି ଡବେ ରାଖି। କାଲ୍କେ ଭଦ୍ରାକାଲ୍ କାଁ କାଣା ମାନେ ପଡୁଛେ, ବର୍ଷା ପାଗ୍। ଗାଁକେ ଯିବେ ବେଲେ ଫିରି ଆସି ନି ହୁଏନ, ପରଦିନକେ ଫିର୍ ନିନିର ଏକ୍ଜାମ୍ ଅଛେ, ନି ହେଲେ ଯିବାର ମନ ଥିଲା ଯେ, କାଁ କରବ ରେ, ସରିଗଲା କଥା ସବୁ। ଆରୁ।